Didiklah anak, didik, didik, didik. Karena anak ini investasi yang paling berharga. Harta itu tidak ada nilainya sebenarnya setelah kita meninggal dunia, tapi anak kita adalah investasi yang paling berharga. Alangkah enaknya banyak harta yang ditinggalkan, kemudian yang mengelola harta adalah anak-anak yang soleh. Itu. Jadi persoalan nia' barang-barang nibokoi tena, tena gerung pikkiri dudu. Yang penting anjo anak-anak kibokoia, a'battu matu ji tena. Insya Allah. Yakin dan percaya, ketika anak yang ditinggal adalah anak yang soleh, maka putuslah amalta, tapi mengalir terus pahalata. Kana nia' apa-apa kiboli' napake gau' baji' pasti anatta. Le'ba' napake gau' baji', anggappa memang maki' katte pa'nia', nadoakang kipi anatta, anggappa kipi doa. Jai nigappa punna anak baji' nibokoi. Ya kan? Betul. Berarti siapa tuh? Oh, jamaah. Tinggi meloa. Tena apa iya kalau tiba. Makanya jamaah sekalian, manna antekamma baji'na lino, nawa-nawa tong ya ahera'. Makanya punna a'doa taua, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar." Pilangngeri bapatta na, angkanapa battuanna injo? Oh, Karaengku Allata'ala, sareanga mae. Hoi. Aco, Acce. Langngeri ana'. Apa seng battuanna injo, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar"? Apa battuanna? Alle sai injo naung pilangngeriang bapatta na, nanasseng naung kamma anjo battuanna. Ka iaminne doa paling baji'. Dari semua doa-doa yang ada, iaminne ma'nassa doa paling hebat. Doa sapu jagat. Punna tena maraeng doa kihapala, yang penting kikuasai minne, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar." Kana pakkumpulu ngaseng minne doaya antama. Iami injo baji'na lino nipala', ia tommi baji'na ahera', nipala' tommi kana bella battu ri naraka. Ia jinne parallu baji' linota, baji' aheratta, bella ri naraka. Apapun. Ya kan? Palaki. Nah, ka punna ngerang nia' jamaah ri Makkah, apa mo seng doa, Rabbana atina iami injo. Nakana-kana maraeng bene bae, teamako maraeng daripada piti baca-bacaiko. Mutermako mae jappa, yang penting muterko. Kana anne bungo nibaca, teamo bacai. Gara-gara intu nibaca nulingu sinampe. Nubaca anu mamo injo, teako janjangi. Yang penting ia tommi injo Rabbana, Rabbana, sina punna. Punna nakana taua, ah, haji Rabbana atina pasti nai'. Umroh Rabbana atina. Oh, bah. Daripada bari-bari ngamana Rabbana, Rabbana, tanassa. Tea jai pusing. Anu iaminne doa paling pore. Pintujuko mutara, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah." Anu hebat injo. Ka baya nipala' anne baji'na lino, baji'na ahera', bella ri naraka, anu tae mupatu. Iya kan? Tena jai pusingna jamaahku manna kingerang. Beh. Ayo tas kodong, tena jai nisuroangki. Anu nisuroang mutar wassenga apa? Jangan mau kasih babang. Penting ya, rukunna injo nanigaukang, napa ngamma minroa, musti minro pintuju anne. Kamanna pintu baca turusu' anjo doaya punna tena nugi-ugi ri bate-bate, tena jari, kana tena nutawaf, Bos. Yang penting minro, Bos. Kan seperti itu. Jadi, makanya anak-anak paling tidak ajarkanlah agama. Jadi, kulle ngajara, nia' gurunna pasti. Toh? Iya, iamo anjo gurunna kiperhatikan juku'na, ganganna gurunna, berasa'na. Jari katte passammi bapa'na mae, bapa'na i Aco mae gandeng. Passammi gurunna ngajaraki i Aco. Mingka punna battu gandeng bapa'na i Aco, pagandeng juku' bapa'na i Aco, pansalakkang tommi ruang kayu. Teako bete-bete ruang kayu. Iya, juku' layang-layang mae. Jari bapa'na i Acce injo tau ngajar, napabalu' gangang, pansalakkang tommi si. Jari injo kodong guru pangajia, tenamo najai mae pusing, anatta mami naprutus. Kamma memang tongi. Punna gurunna sibu' tong ri jama-jamanna, nampa pusing ri jama-jamanna, nampa natta pangana-nganang, balawa la'bang rameng na la'bang. Nampa tau pusing gurunna, nampa pangana-nganang. Nikana sekke'na gurunta, sekke', ka tau pusing antu gurunna, ka jai tong urusanna. Katena nale'ba nuciniki, kami suro bayara' ana'nu ka jai alasanna. Sissa, ka tau guru sissa. Jadi ongkosi', ka teaji apa, manna juku' ruang kayu, gangang taskantung-kantung. Siallo katena nutunggeleangi injo pole ka punna lima ana' najara'. Anu sala sike'de' balu' gangangi guru. Tena balu' gangangi, bagaya nai. Intinya kan kamma anjo jari guru pangajian baji' tommi, guru barakka' tommi. Antu punna niongkosi guru pangajian, barakka' gitu pangajaranna mae ri ana'ta. Yakin maki'. Insya Allah. Teako kanai, kau ustaska. Ero' tompi nigaji ngajara' ngaji, ka teaji katte suruga. Ikau iya. Teako kau suruga, nutea sidakka. Tolo-tolo injo ngajara' ngaji ka pahala ja nugappa. Niajara' kamu kau. Sidakka tong paki' gigili'. Ini parantama di suruga. Kami gappama sidakka ka ajara', kuajara'mi ngaji ana'nu. Kau apa nusidakka iya? Teako kau suruga kah? Teako kau suruga, tangngassengko ngajara' ngaji, alle mami injo, sare nubaji' tu ngajara' ngaji. Jari kau pakanre tu ngajara' ngaji, tu ngajara' ngaji ngajara' ngaji, na bisa ote-ote ri pahalaya. Apa patarna pa'gorang apa? Ah. Oh, jamaah. Dari lantai mangi deh. Tenaka. Katanya si pas. Wala, ini masih jauh pote-pote. Kesimpulan, tapi tidak mari kesimpulan aneh. Kesimpulan. Bolehlah kita suka sama dunia. Tapi jangan pernah abaikan akhirat. Kingaimi linota, kingai. Kammana pappasanna malaeka' Jibril mange ri Nabita, "Silakkang ngaimi lino, tapi u'rangi, pasti lamate." Makanya jamaah sekalian, kemanapun kita berada, dimanapun kita berada jamaah sekalian, manna kekimai tampa', manna kere wattu massukku, kiu'rangi lamateja'. Supaya apa? Apa yang bisa kita lakukan yang terbaik hari itu lakukanlah, dan apa yang bisa kita nikmati hari itu nikmati. Karena kalau tidak dinikmati hari itu, belum tentu besok bisa kita nikmati. Punna nia' nubaji' nanigaukang anjo, gaukang memang. Jangan sampai nutayangi muko natenamo wattunnu langgaukang anjo nubaji'. Seperti itulah pikiran orang yang menganggap lamate. Maka Nabi pun mengatakan kepada sahabatnya, "Manusia yang paling pintar di antara umatku adalah manusia yang selalu ingat mati. Dan yang paling pintar di antara mereka adalah yang menganggap mati itu dekat." Ya. Jari punna marasaki' reppese'ji matea, baji' itu matea tangngalleki io'. Jari ibu, ibu, tena anjo nakuajarki', kupauangki', toh. Punna battu mae bapa'na na jai na buntulu' moro-moro apa, se're mami pauangi, Deng. U'rangiki lamateji taua. Sadara'mi intu ri kalenna, nio ri gassing takkala moro-morokuji lambuno anne. Kamma tongi katte, Pak, punna jai ro'na amma'na punna moterekki'. Tossiapa nasuarrang motere' pauang, woi, palang-palangko sayang. Lamateji taua. Jadi pappainga' lompo. Nia' bijanta pusing-pusing kicini', langsung sika', weh. Pusing kamma. Lamateji taua. Pasti pikir dia. Si pusingkuji lambuno. Jadi pappaingak lompo tu, makanya kafa bil mauti nazira. Cukuplah mati jadi peringatan. Makanya anne matea pappaingak lompo. Oh, umbarang bicara pa'balle taua. Anne matea pa'balle lompo. Ri garrinna susana tallasa'na. Setiap orang susah diingatkan mati, pasti berkurang susah. Karena pa'ballena tosseng susah, iantu pa'u'rangia ri matea. Insya Allah.